Ayix tiempo te ayon ta locutor yu'un radio, pero ma ba ayonix ta locutor ahorita. Ma ja'ukix ka'tel. Te ka'tel ahorita ja' te ya kalbeyex te sk'op te Kajwaltike. Como mesero. La kalbeyex nax jo'on, ma ba cocineroon, sino que jo'on mesero, ja' te jk'asesbat te sk'op te Kajwaltike. Te Pablo la yalbe te Timoteo. Timoteo, xchi, ta banti segunda Timoteo, capítulo 4, versículo 3. La yalbe te Pablo ta Timoteo: "Porque vendrán tiempo cuando no sufrirán la sana doctrina, sino que teniendo comezón de oír, se amontonarán maestros conforme a sus propias concupiscencias. Y se apartarán de la verdad el oído, se volverán a las fábulas. Pero tú sé sobrio en todo, soporta las aflicciones, haz obra de evangelista, cumple tu ministerio", xchi te apóstol Pablo. Ya me xtal yorail te ya xtal te ma ba stojilix ta jalel te sk'op Diose, bayel bin mach'a ya xtal. Hermanos, amigos, kawa'iyik te na te ay tiempo ini, ay chiknaj jun kerem, tut ala kerem, la la swayichtay. Te Diose la yalbon te ya la me xlaj te balumilale, xchi ta aw te kereme, ta ok'el ta banti internet te kereme. Y bayel mach'a ya xch'uun. Chiknaj yan ants, la yal te antse: "Chajpana me abaik, ya la me xk'ax ta pukel ta avión te virus, ya me xtal te lajel", bayel gente ya xi'ik. Ya ni me sk'an ya jna'tik, hermanos y amigos. Ya kalbat awa'iy, número uno. Te Kajwaltike ma jna'tik bin ora ya xtal. Cualquier momento ya xtal te Kajwaltike. Teme mach'a la yal, li' ayix te Kajwaltike, teme xchie, ma me xbajt awil, ma me meleluk. Te ja' in tiempo ini ja' me yorail te ya sk'an mero wik'il me jsitik. Pendiente me ayotik ta smaliyel te bin ora ya xtal te Kajwaltike, pero ma jna'tik te bin ora ya xtal. Puede ser que ya to staotik o jo'otik nail ya xbootik, pero chikan bin ya xk'ot ta pasel, ya me sk'an ya jmaliybeltik te Kajwaltik Cristo Jesús. Bit'il ya amaliy ja'at te Kajwaltik Cristo Jesús, hermanos y amigos. Ay ba yakat ta smaliyel te Kajwaltik Cristo Jesús. Yakat ba ta smaliyel te Kajwaltik Cristo Jesús, o bit'il ay te sch'uunjel awo'tan te ja'ate. Teme yakat ta smaliyel te Kajwaltik Cristo Jesús, entonces jujun k'ajk'al ya xk'ax yakat ta sna'el bin ora wan ya xtal te Kajwaltike, xchi wan te awo'tane, bit'il ay te yakat ta smaliyel ja'at te Kajwaltik Cristo Jesús. Ya kalbat jun ejemplo. Como meseroon che, ya kalbat jun ejemplo. Jun vuelta te jpapa bajt ta banti le a'tel ta finca, namal bajt. La yal te jpapae, la stikun tal mensaje: "Ya me xtalon", xchi. "Nopol me xtalonix." Entonces kalbe te jmamae: "Mamá, ¿bin ora xtal te jpapae?" "Ya la xtalix", xchi, "nopol la xtalix te papae. Ya jmaliytik." Patil ta yan aviso, ya yal te aviso, como te namey ma'yuk teléfono. Jul xan aviso yali te: "Ya me xtalonix ta oxe semana, ya me xtalonix abi." ¿Y jayeb tiempo te oxe semanae? K'ax tiempo, bueno, ay to sk'an, xchi te jmamae, como tuton to ma to jna' yajtayel te k'ajk'ale. Y la yal xan te jmamae: "Jun xanix semana me xtal te jpapatike." "¿Jayeb te jun semanae?", ya kut te jmamae. Y ya stsakbon te jk'abe: "Ja' ini, ja' me jun k'ajk'al ini. Teme k'ax yan k'ajk'ale, ja' me xa ini." Ya yal yan vuelta: "Teme wayotik ini, pajel ya me xtalix abi." "¿Melel?" "Melel, ja' xanix wayotik ini, te wayotike ya me xtalix pajel abi." Ko'tanuk xwayonix ta ora. Ko'tanuk te ya sakubix te pajele, como ya xtalix te jpapae, y teme tal te jpapae ya yich'bon tal te regaloe. Ora boon ta wayel, ko'tanuk ya xwayon ta ora y ora ya sakub. Yakon ta smaliyel te jpapae. Boon ta wayel y ma xtal te jwayel yan vueltae, ko'tanukix te ya sakubix te k'inale. K'alal sakub tal te k'inale, jajchon ta ora, ma jna'tik te jpapae, ma to xjul. Pero yo'tik ya xjul. Jayeb ora ya xjul, ma jna'tik pero ya xjul. Ma jna'tik jayeb ora ya xjul, pero seguro ya xjul stukel te Kajwaltik te apapae. Boon ta ay jun tut ba wits. Tey nakalon a te k'ajk'al, ya xchik'on te k'ajk'ale. Namal to ya kil banti ya xtal te jpapae. La' me, xchi te jmamae, la' ochan ta axinal, ya xlajat ta k'ajk'al. Ma'uk. Le' xa'yinoni, ya jmaliy kil ya xtal te jpapae. Ma ba jich yakat ta smaliyel te Kajwaltike. Me jichuk, me jichuk yakat ta smaliyel te Kajwaltik Cristo abi. Teme ay seña, ay chamel, ayix guerra, lek ay. Nopol xtalix te jpapatike. Nopol xtalix te Kajwaltike, ay señail. Pero ma jna'tik bin ora ya xtal. Puede ser ya xtal en este momento. O xk'ax aba jun semana, jun ja'bil, xk'ax be 100 año, ma jna'tik bin ora ya xtal, pero te ya xtal, seguro ya xtal. Y k'alal la kil te jpapae, lum to xtal te jpapae. Skuchoj tal te skostal, te smochila. Boon ta animal. Ba jpet te jpapae, la speton euk. Ok' te jpapae, ok'on euk. La skusbon te yalel jsite. Jich teme tal te Kajwaltike. Enjugará toda lágrima de los ojos. Ya skusbat te yalel asite. Ya estoy aquí, hijito. Ya estoy aquí, hijita. Li' ayunixi. Pues k'an pendiente x'ayinex, hermanos y amigos. Ma xach'uunik to te lo'loyel te banti xan ya xchiknaj talel, aunque yan nación, aunque yan balumilal talem, aunque ay xik' te mach'a ya yal sk'op Dios, teme ma sk'op Diosuke, ma xach'uun. Como te pukuje ya me slapbe sk'u'ik te ch'ul abate, ay me sk'ajk'al yilel, pero pukuj. Ko'tanuk te ya awilik ta banti libro Jeremías, teme ay aBibliaike, ila awilik ta banti libro Jeremías, capítulo 23. Te xawilik a te sk'op Diose. Jeremías 23, versículo 21. Jeremías 23, 21. No envié yo a aquellos profetas, pero ellos corrían, yo no les hablé, mas ellos profetizaban. La yal te Diose, mayuk la jtikun bal jo'on me jalwaneje, te k'ine profetaetike. Pero ja'ik nix ochik ta aw, bayuk bin yalik, pero mayuk bin ora kalojbe mensaje, xchi te Kajwaltike. Bayel te falsos profetas ta lok'el ta banti jlumaltik. Bayel bin yak yalbel te ma sk'opukix Kajwaltik te bin ya yalbele. Ja' yu'un te ja'at te kuxul awo'tane, xamaliy me te Kajwaltike, k'opona me te Kajwaltike, ma me xach'uun te, aunque me yan nación talem te mach'a yal sk'op Dios, pero teme ma ja'uk te sk'op Dios, ma ba bíblico aye, ma me xach'uun. La yal te Kajwaltik Jesús, Dios ta banti Jeremías 23, 25, ya yal: Yo he oído lo que aquellos profetas dijeron, profetizando mentira en mi nombre, diciendo: "Soñé, soñé". Ay ka'iyoj, xchi te Kajwaltike, ja' te profetaetike, te falso profeta, te lotil te bin yalike, yalike: "La jwayichtay, la jwayichtay", xchi la te profetaetike. Falsos profetas. Teme ay kawil te internet: "La jwayichtay", teme xchie. Teme ay bin la swayichtay y mayuk ta sk'op Dios, ma meleluk. Pero teme ay bin la swayichtay y ay ta sk'op Dios, tojoxanix como ayix ta banti sk'op Dios te swayiche. Ya sk'an te mero ay sbijil ko'tantik ta sna'el ta ya'iyel mach'a a te profetaetike. Ay me orita ini tiempo ini profeta la sbiil. Ay jun cantante te way sbak'etal. Repente la way ta internet te way sbak'etal te jun cantante. La jkil ta televisión, ta internet. Tal te profetae, la skajan sk'ab ta sjol te mach'a te xk'ayojine. La yalbe, Dios la yalbon te ya la xlekubat ta chamel, xchi sk'oblal te mach'a xk'ayojine. Ya la kawil ya xkol te amamatak, te anieto ya me awil ya xkol. Y k'ax tiempo a way sbak'etal te cantante y mentiroso. Lot profeta, profeta, pero profeta de mentira, ma smeleliluk. Y te ants winiketike, amén, ya xch'unik ta ora nax. Ya nix sk'an te ay jp'ijiltik, hermanos y amigos. Ya la me xtal te falsos profetas ta slo'loyel te ants winiketike, y te ja'at te ach'unej te Cristoe, maliya me, como ya me xtal señales ta ch'ulchan, bayel me bin ya xchiknaj talel, pero ja'at nix kawil, todo ojo lo verá, ja'at nix kawil, ma ba yan mach'a ya yalbat talel. Repente ya xtal yo'tik. O te ma'uke pajel. Mas el día y la hora nadie lo sabe, pero que vendrá, vendrá nuestro Señor. Ja' yu'un la yal te Kajwaltike ta banti Jeremías 23, 29. ¿No es mi palabra como fuego, dice Jehová, y como martillo que quebranta la piedra? ¿A poco no basta la palabra de Dios que está en la Biblia? Ja' ka ch'uunbe sk'op te yantik falso profetaetike. Yu'un ma tik'ok'a ta te bin ts'ibabil ta sk'op Diose. Yu'un ba ma tik'ok'a ch'uun Dios a te bin ts'ibabil ta banti sk'op Dios, si te sk'op Diose pajal sok te k'ajk', pajal sok te martillo te ya syuk'botik te ko'tantike. Ay bin ya jojk'obat. K'alal ka wa'iy te sk'op Diose, ¿ay nix bal ya stijbat te awo'tane? ¿O k'axem ma stijbat awo'tan? Ay bal la pasoj jich te k'alal ka wa'iy te mensaje, ya xk'ot ta awo'tan, ya xk'ot ta achinam, y ya xyuk'bat awo'tan, hasta ya x-ok'at yu'un te sk'op te Kajwaltike. Mayuk jich awa'iyoj stojol. Es que te sk'op Diose pajal sok k'ajk'. Pajal sok te martillo te ya swuy te muk'ul tulan ton te ja' tonoben te awo'tane, ya syuk'bat te awo'tane. Ay bayel kiloj te winik te k'ax tulan winik, te k'ajk'al winik, pero me taot yu'un te sk'op te Diose, ya syuk'bot te yo'tane. Ya kil xan kejelix ta stojol Dios te tulan winike. Porque te sk'op Diose pajal sok winik k'ajk', acaso xi te, ¿no es mi palabra como fuego, dice Jehová, y como martillo que quebranta la piedra? Por tanto, dice Dios, he aquí yo estoy contra los profetas, dice Jehová, que hurtan mis palabras cada uno de su más cercano. Contra ayon yu'un te falsos profetas te yalbonik te jo'on la jkal, jo'on la jkal, y ni ja'uk kaloj, xchi te Diose. Ja' xawil te sk'op Dios, hermanos y amigos. Ta banti versículo 31, Jeremías 23, 31. Ya yal te a te sk'op Diose, dice Jehová. Así dice Jehová, jich ya yal stukel te Jehová, ma ba jo'on ya kuenta yalel, la kalbat nax te jo'one ma ba ja' ayon cocineroon, sino que jo'on ya jk'asesbat talel te bin la yal te Diose. Dice Jehová: He aquí yo estoy contra los profetas que endulzan sus lenguas y dicen: Él ha dicho. He aquí, dice Jehová, yo estoy contra los que profetizan sueños mentirosos, y los cuentan y hacen errar a mi pueblo con sus mentiras y con sus lisonjas, y yo no los envié ni les mandé, y ningún provecho hicieron a este pueblo, dice Jehová. Mero contra ayon, ilinemon ta stojol te profetaetik te ya yal te jich la yal te Diose, jich la yal te Diose, buen t'ujbil ya xchajpanik, endulzan sus lenguas, que profetizan sueños mentirosos. Y ya yak' te ya xch'ay te pueblo ku'une, xchi te Kajwaltike. Chikan banti ayat, chikan banti yak awa'iy ja' señal ini. Teme ay mach'a la yal, jo'on la jwayichtay, la yalbon te Diose, teme xchie. Ay jun duda. Ay jun duda ku'un teme bi yu'un te la awayichtaye. Es que jo'on la jwayichtay, la ka'iy wayich y la yalbon te Diose, xchi te antse, xchi te winike. Ay, por favor. Yu'un bak ats'iba yan Biblia. Entonces te awayiche, te bi la awayichtaye, jts'ibaytik ta banti sk'op Dios, pastik agregar. Ja' yu'un te sk'op Dios, hermanos y amigos, ay awa'iyik te sk'op Diose. Bi xchi te último versículo yu'un te sk'op Dios ta banti Apocalipsis. Ay awa'iy bi xchi para que ma me xakuy yu'une, yich' pastik agregar yan. Ja' yu'un te sk'op Dios ta banti Apocalipsis 22. Ya yal te sk'op Diose. 22:6, y dijo: "Estas palabras son fieles y verdaderas. Y el Señor, el Dios de los espíritus de los profetas, ha enviado su ángel para mostrar a sus siervos las cosas que deben suceder pronto. He aquí, vengo pronto, bienaventurado el que guarda las palabras de la profecía de este libro". Yo, Juan, soy el que oyó y vio estas palabras, y después que las hube oído y visto, me postré para adorar a los pies del ángel que me mostraba estas cosas. Hermanos, amigos, te kawa'iyik ja' ini. Ta banti Apocalipsis 22:18. Yo testifico que a todo aquel que oye las palabras de la profecía de este libro, si alguno añadiere a estas cosas, Dios traerá sobre él las plagas que está escrita en este libro. Y si alguno quitare de las palabras del libro de esta profecía, Dios quitará su parte del libro de la vida y de la santa ciudad y de las cosas que están escritas en este libro. El que da testimonio de esas cosas dice: "Ciertamente vengo en breve". Amén. Sí, ven, Señor Jesús. Y la gracia de nuestro Señor Jesucristo sea con todos vosotros. Y termina con amén. Así. Sellado jil te sk'op Diose. Ma xju' awa'be yan sjuy, ni xi ka xju' alok'esbe sjuy te sk'op Diose. Te bin ts'ibabilix yu'unix jich jilix a. Ja' yu'un teme ay mach'a ay bi la swayichtay, ja' nax la swayichtay ta skuenta yu'un stukel, pero ma ta skuenta yu'un balumilal. Spisil te bin ya xk'ot ta pasel, ts'ibabilix jilel ta banti sk'op te Kajwaltike. Hermanos, amigos, te kawa'iyik ja' in transmisión ini. Maliyaik me te Kajwaltik Cristo Jesús. Chikan banti ayex, banti yakax ta ya'iyel ja' transmisión ini, na'ik me te seguro jich ya xk'ot ta pasel te ya xtal te Kajwaltik Cristo Jesús. Ya jpastik tebuk ejemplo yo'tik. Ya jpastik tebuk señail yo'tik. Pasa imaginar tebuk. Jtuuntik te jchinamtike, te imaginación ku'untik. Ya kalbat. Bin wan ka pas k'alal xk'ot yorail te ka ta aba sok ta frente frente te Kajwaltike? Bin ka pas? Bin wan ka pas ta yorail te ya xtal te Kajwaltike? Bin ka pas? Bayel buelta ya jnop te jo'one te ya jich bit'il la jpas te jpapá k'alal te julel la jpet te jpapae. Pero como ch'ich' bak'et stukel, yan teme tal te Kajwaltike y teme kuxulonae, te único bin ya jpas ja' te ya jkejan jba ta stojol y ya jpakan jba ta yok. Pero lo importante que ya kiltik, sea ka ch'uun o ma ka ch'uun, todas maneras ya nix ka wila, porque todo ojo le verá. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.